ครับ วันนี้เฮาจะมาสิกขาภาษาล้านนานะ ตี้เปิ้นเขียนไว้ 400 500 ปี๋ตี้แล้วนะครับ มาในรูปแบบของอันแต๊แป๊บยานะ คือต๋ำฮายานะครับ หันก่อ ไอ้รุ่นนี้มันก็จะรุ่นหลังอันเก๊าเง้าของภาษาล้านนาหน่อยนะ ก็คือหลังอันหลักศิลาจารึก วัดจางกำเมืองน่านนะ มารุ่นนี้เปิ้นก็อย่างว่ามันก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปนิดๆ หน่อยๆ นะครับ มันอย่างว่าภาษามันก็เพี้ยนกั๋นไปเรื่อยๆ นะครับ มันภาษาล้านนาเฮามันเพิ่งเกิดมาเมื่ออันสมัยอัน หันก่อ อันรุ่นๆ อันหลักศิลาจารึกอันเมืองน่านนั่นละ เป๋นเก๊า โอเคนะครับ เฮาลองไปกอยนะครับ วันนี้หันก่อ หลักศิลาจารึกของอันเมืองน่าน หันก่อ เปิ้นเขียนอย่างอี้ หันก่อ เป๋นภาษาบาลีผสมกับภาษาจาวบ้านหน่อยนะ หันก่อ อย่างเงี้ย ไก่หรือไก้เสวยนะ หันก่อ อันนักสัตว์ นักสัตว์ลึก ลึก หันก่อ นะ มันเป๋นลึก หันก่อ พญา ปะ ละ เตปะ วิปุละ สัมภะละ นี่ มา โอเคนะครับ อันนี้คือภาษาอันเก๊าเง้าของภาษาล้านนาเฮานะครับ ต่อมามันก็จะเป๋นรุ่นนี้นะครับ รุ่นอันแถม 100 ปี๋หรือ 50 ปี๋ 100 ปี๋มา รุ่นเนี้ยตี้เปิ้นเอามาเขียนเป๋นอัน ภาษาอันแต๊แป๊บยานะ ตี้เฮาจะอ่านกั๋นวันเนี้ย หันก่อ นะ รุ่นเนี้ยมันจะเริ่ม ก็คือเรื่องอัน คืออันมันจะเปลี่ยนมานิดๆ หน่อยๆ นะ ก็อย่างเช่นเป๋นอันไม้กี่สมัยโบราณน่ะ สมัยอันปู๊นน่ะ อันมันก็ มารุ่นนี้มันก๋ายเป๋นไม้กือไปเหียอ่ะ หันก่อ มันก็เปลี่ยนไปนะ อันรุ่นอันก่อน รุ่นอันนั้น หลักศิลาจารึกอันเมืองน่านน่ะ เปิ้นบ่มีไม้ซัดนะครับ เปิ้นมีแต่ไม้ผัด รุ่นนี้มันมีไม้ซัดแล้ว หันก่อ ก๋ายเป๋นไม้ซัด เอาหยังก็ซัด ซัด ซัดไป ไม้ก๋งนี่มีตั้งแต่ปู๊นแล้วนะครับ มีตั้งแต่ต้นนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ มันก็พัฒนากั๋นไปเรื่อยนะครับ ภาษาล้านนาของเฮา มันบ่ใจ้ว่าเกิดมาแล้วมันครบเครื่องเลย บ่ใจ้นะ อย่างเช่น หันก่อ ปัจจุบันเนี่ย ยาลมปากนึ่งเอา สารก้อน ลมก้อน เคี้ยวกิ๋นเนี่ย อย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย มา โอเคนะครับ วันนี้เฮาจะอ่านวันนี้มา อันรุ่นนี้ยังบ่มีไม้เหยาะ ไม้ขอจ๊างนะครับ หันก่อ อันรุ่นต่อไปก็อย่างว่านะ มันจะมี เริ่มมีไม้เหยาะ ไม้ขอจ๊างมา ก็คือรุ่นสมัยตี้อันประมาณ 200 ปี๋ลงมานะครับ อันฝรั่งมังค่านี่เปิ้นมาก๊าไม้ตี้เมืองเหนือนี่นะครับ เปิ้นตั้งบริษัทบอร์เนียวนะครับ บอร์เนียวพม่านะ เปิ้นมาตัดไม้ตี้เมืองเหนือเนี่ย เปิ้นจะต้องทำสัญญากับอันเจ้าหลวงอันเจียงใหม่นะครับ หรือเจ้าเมืองเจียงใหม่ หรือเจ้าเมืองแป้ เจ้าเมืองน่าน อย่างหมดแหละ ตี้เปิ้นจะไปตัดไม้น่ะ มา เปิ้นจะเอาภาษาอังกฤษมา อันหมู่จาวล้านนาเซ็นน่ะ มัน โอ้ บ่ได้เรื่องแล้วก็อ่านบ่ฮู้เรื่อง เปิ้นก็เลยต้องอันศึกษาภาษาล้านนาเนาะครับ หันก่อ ยังเป๋นอย่างอี้แล้ว เปิ้นก็แกะเป๋นตั๋วพิมพ์นะครับ หันก่อ เนี่ย เปิ้นตั้งเป๋นโฮงพิมพ์นะครับ โฮงพิมพ์ หันก่อ ส่วนใหญ่แล้วเปิ้นก็จะพิมพ์เป๋นอันอักขระล้านนาเนี่ย ตี้มันเป๋นอัน วรรณกรรมล้านนาต่างๆ นะครับ ทุกชนิด อันนี้ก็พิมพ์เป๋นเล่ม เป๋นเล่ม เป๋นเล่ม หันก่อ แล้วก็ส่วนนึ่งเปิ้นก็เอามาเป๋นอันพิมพ์ เป๋นอันหนังสือสัญญา เอามาเซ็นกั๋นเนาะ อันนี้ นี่ อันจุดประสงค์เปิ้นอย่างอั้นนะครับ หันก่อ รุ่นนี้มันจะเริ่มมีอันไม้เหยาะ ไม้ขอจ๊างมาแล้วนะครับ หันก่อ เนี่ย ก็คือไม้เหยาะ เนี่ย ปี้ นะครับ ปี้ หันก่อ ตั๋วปะ ไม้กี่ ไม้เหยาะ เนี่ย ไม้เหยาะ อ่านว่าปี้นะครับ หันก่อ สมัยนั้นเปิ้นบ่ใส่เนาะ อันรุ่นก่อนเนี่ยมันบ่มี ก็อ่านได้สามเสียงก็ปี้ ปี้ ปี้ อันนี้เหรอ อันนี้ก็อันตั๋วนะ หันก่อ อันนี้น้อง อันนี้ก็อ่านได้สามเสียง หันก่อ น้อง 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 หันก่อ ถ้ามัน มีอันเนี้ย อันเปิ้นมีไม้ซัดละ เปิ้นอ่านว่าน้องนะ ปี้น้อง อย่างเงี้ยนะครับ หันก่อ พร้อม หันก่อ พร้อมกั๋นนะ อันนี้มันอันเนี้ย อันนี้ฮัก ฮัก มันเป๋นไม้ผัดอะไรมา ฮัก น้องฮัก โอเคนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันนี้รุ่นนี้เปิ้นจะเริ่มมีไม้เหยาะ ไม้ขอจ๊างแล้วนะครับ หันก่อ เฮาไปกอยไอ้รุ่นตี้อัน วันเนี้ยตี้เฮาจะอ่านนะครับ เฮาจะอ่านก็คืออันกำตี้มันเป๋นอัน เปิ้นฮ้องว่าภาษาล้านนาตี้เปิ้นเขียนมาเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วแล้วเนาะ หันก่อเนี่ย โอเค แล้วก็ เอ๊ะ มัน เอาหน่อยหน่อย เอาละ เอาละ โอเค มันใหญ่ไปก็อ่านบ่ถูกว่ะ เอาละ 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 อะ ตั๋วอะ ไม้กุ ตั๋วละ หันก่อ อันตั๋วนะสะกด รุ่นนี้นะ รุ่นนี้ตั๋วนะสะกดอยู่ตางบนโดดๆ เนี่ย เปิ้นเขียนเป๋นตั๋วละแตน หันก่อ รุ่นอัน สมัยอัน เมืองน่านนะครับ วัดจ๊างก๊ำเมืองน่าน เปิ้นจะเขียนเป๋นตั๋วนะนะครับ เปิ้นเอาตั๋วนะสะกดนะครับ เห็นไหม อันรุ่นนี้เปิ้นเอาตั๋วละแตนนะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ ก็อันนี้มันบ่มีไม้เอย๋าะ ไม้ขอจ๊าง ก็อ่านว่า อุ่น แล้วก็อุ่น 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 อุ่นนี่เป๋น ตั๋วอะนี่เป๋นอักษรกลางแล้วครับ เห็นไหม ถ้าอุ่นเสียงสามัญนี่แสดงว่าเป๋นอักษร ทำหน้าตี้เป๋นอักษรต่ำ แล้วก็อุ่น อุ่นนี่อันเสียงเอกก็ทำหน้าตี้เป๋นอักษรสูง เห็นไหม อุ่น อุ่น เสียงโทพิเศษโทเมืองก็ทำหน้าตี้เป๋นอักษรสูง เห็นไหม ตั๋วอะนี่เป๋นอักษรกลางนะครับ ก็ได้เป๋น เป๋นได้ตึงอักษรสูง อักษรต่ำ เห็นไหม อันอุ่น อุ่น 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 แล้วก็อุ่น อันนี้ตั๋วกะไม้กิ หางนะ เนี่ย ตั๋วกะเป๋นอักษรสูง ก็อ่านได้สามเสียงนะ ก็กิ๋น แล้วก็เสียงจัตวา กิ๋น เสียงเอกนะ ก็กิ๋น กิ๋น เสียงโทเมือง โทพิเศษ เห็นไหม อุ่นกิ๋น แล้วก็อุ่นกิ๋น อันนี้ตั๋วหะ ไม้ก๋า อันนี้หางยะ ไปหันหางยะมันเลยมานี่ เห็นไหม อุ่นกิ๋นหาย นะก็ เห็นไหม อันตั๋วหายนี่เปิ้นก็อ่านได้สามเสียงแล้ว หาย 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 แต่อ่านว่า อุ่นกิ๋นหาย อุ่นกิ๋นหาย เห็นไหม ต้านก็อ่านเอานะครับ เห็นไหม เพราะว่ามันอ่านได้เหมือนภาษาอังกฤษน่ะ เอามันได้อันความ ใจ๋ความกั๋นแล้วกั๋น เห็นไหม อันนี้ตั๋วกะ ตั๋วกะ กะไม้ซัด สะกดด้วยตั๋วดะ เห็นไหม ถ้าสะกดด้วยกะดะบะเนี่ย มันออกเป๋นอันเสียงตรี เห็นไหม กัด กัด เห็นไหม ถ้าเป๋นตั๋วกะเนาะ ตั๋วกะอักษรสูงแล้วมันออกเป๋นกัด เสียงจัตวา ใช่ไหม กัด เนี่ย อันนี้ออกเป๋นกัด เห็นไหม กัด โอเคนะ กัด อ่านบ่ากัดนะครับ อ่านบ่ากัดนะครับ อันนี้ลอ ตั๋วสะ ไม้เกี๋ยนะครับ ไม้เกี๋ย เห็นไหม ไม้เกี๋ย ความจริงมีไม้เกี๋ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย เห็นไหม เมื่อมีตั๋วบะสะกดเรียบร้อยแล้ว เปิ้นก็ตัดไม้เกี๋ยออก เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม ไม้เกี๋ยออก อันนี้คือหลักก๋านมาตั้งแต่ต้นนั่นละ ต้นภาษาล้านนา หลักก๋านอันนี้นะครับ ตั้งแต่อันปู้นน่ะ สมัยอัน วัดจ๊างก๊ำปู้นละ เห็นไหม อันนี้อ่านว่า อ่านว่าเสียบนะครับ เห็นไหม อ่านได้เสียงเดียว เสียบ เสียบ เพราะว่ามันสะกดด้วยกะดะบะนะครับ เนี่ย กะดะบะเนี่ย มันอ่านได้เสียงเดียวนะครับ กัดเสียบนะครับ กัดเสียบ กัดเสียบ อันนี้ตั๋วยะ ไม้กือ เห็นไหม สมัยอัน รุ่นอันนั้น วัดจ๊างก๊ำปู้น อันนี้มันเป๋นไม้กี่นะครับ สมัยนี้เปิ้นเอามาแป๋งเป๋นไม้กือละ โอเคนะครับ ไม้กือนะครับ สะกดด้วยตั๋วงะ ไม้กึ รุ่นนี้ สมัยนี้เปิ้นไม้กึ ไม้กือ เปิ้นใจ๊ร่วมกั๋นนะครับ ไม้กึกับไม้กือน่ะ อันเดียวกั๋น อ่านว่ายึง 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 ยึง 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 กัดเสียบ ยึง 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 กัดเสียบ ยึง ยึงก็บ่ได้เรื่อง ยึงก็บ่ได้เรื่อง กัดเสียบ ยึง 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 อย่างนี้ ไม้ไก๋ตั๋วดะ ไม้ซัด กรณีนี้ทำหน้าตี้เป๋นไม้ก๋ำกับเสียงละ เห็นไหม รุ่นนี้นะ รุ่นนี้ทำหน้าตี้เป๋นไม้ก๋ำกับเสียง ก็คืออ่านได้ ใด เสียงสามัญเนี่ย ได้ เสียงเอก แล้วก็ได้ เสียงโทพิเศษ เห็นไหม ตั๋วดะเป๋นอักษรกลางนะ เห็นไหม ก็อ่านได้ ใด นี่ทำหน้าตี้เป๋นอักษร ต่ำ ได้ เป๋น ทำหน้าตี้เป๋นอักษรสูง ได้ ทำหน้าตี้เป๋นอักษรสูง กัดเสียบยึง ได้ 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 อันนี้อย่าง ได้ ตั๋วสะ ไม้เกี๋ย สะกดด้วยตั๋วงะ อัน กำนี้ออกเสียงจัตวาละ เห็นไหม ออกได้สามเสียง อ่านว่าเสียง แล้วก็เสียง เสียง เห็นไหม อันกรณีนี้เรา เห็นไหม อันนี้มันออกได้เสียงเดียว คือเสียบ เสียงเอกนะ เห็นไหม เพราะมันสะกดด้วยกะดะบะนะ เห็นไหม กะดะบะ กะดะบะ กะดะบะมันก็จะออกเป๋นอัน ออกเสียงเดียวนะครับ เห็นไหม เป๋นเสียบนะครับ เห็นไหม เสียบ อันนี้กรณีนี้มันสะกดด้วยตั๋วงะ ก็อ่านเป๋น อ่านได้สามเสียงก็คือเสียง เสียง เห็นไหม เสียงจัตวา เสียง เสียงเอก แล้วก็เสียงนะครับ เสียง เสียงโทเมืองโทไทย เห็นไหม กัดเสียบยึงได้เสียง ได้เสียง เออ มันได้ก็ กัดเสียบยึงได้เสียง ยังบ่เข้าท่าเดี๋ยว กัดเสียบยึงได้เสียง เออ ได้เสียงอ่ะ ได้เสียงก็คือหมดเสียงน่ะ เสียง อันนี้ตั๋วแล แล ได้เสียงแล เห็นไหม เอาละ อ่านหื้อมันได้ฮู้เรื่องอี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไป ต่อไปนะครับ อันนี้อ่าน ตั๋วปะ ไม้ก๋า ไม้ซัดอยู่ตรงบนนี่ทำหน้าตี้เป๋นไม้กั๊ก เนี่ย มาหลายหลายมา ทำหน้าตี้เป๋นไม้กั๊กนะครับ เห็นไหม ก็คือแตนตั๋วกะสะกดอยู่ตรงลุ่มนี่ เห็นไหม อ่านว่าปาก ปากนะครับ เห็นไหม ปาก เสียงโทนะครับ เสียงโท เสียงโทไทยอะ โทไทย ปาก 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 อันนี้นึ่งนะครับ ปากนึ่ง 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 เอา เอานะครับ เอาตั๋วขะไม้กี่ ตั๋วขะไม้กี่ ปากนึ่ง เอา เอา ตั๋วนี้อ่านได้สามเสียง อ่านว่าขี เสียงอันจัตวา ขี่ เสียงเอก ขี้ เสียงโท โทเมือง โทยวน โทพิเศษ เห็นไหม ปากนึ่ง เอาขี้นะ เอาขี้ ขี้อี่หยัง อันนี้ไม้เก๋ตั๋วละ เห็นไหม ตั๋วกะโผล่มานิดหน่อย เห็นไหม ก็คงเป๋นไม้ซัดอยู่ตรงบนนั่นก็ ปากนึ่ง เอาขี้เหล็กนะครับ ขี้เหล็ก เอาขี้เหล็ก ขี้เหล็ก เอาละ มันมีขี้นะ มีก็ขี้เหล็กอย่างเดียวนะ เออ ขี้อย่างมันมีบ้างนะ ขี้เหล็กตา โอ้ อันนี้มันขาดไปตั๋วเว้ย เอาละ เอาโทษทีนะครับ เอาละ ขี้เหล็ก ตัง ตั๋วตะ ไม้ ตัง ตังนะครับ ตัง โอเค ขี้เหล็ก แล้วก็อันนี้ตั๋วตะ ไม้ซัด ตั๋วงะ อ่านว่าตังนะครับ อ่านว่าตั้ง อ่านว่าตัง ได้สามเสียงเหมือนกัน เห็นไหม คือตัง เสียงสามัญ ตั้ง เสียงโทไทย ตัง เสียงตี มา ขี้เหล็ก ตัง เออ ตังก็ยังได้นะครับ ตัง เออ ขี้เหล็ก ตัง เออ ตังนี่มันได้อะ ขี้เหล็กตัง ตัง ตัง โอ้ อันนี้อัน อำละ อำละ มันไม่ใช่ไม้ขอจ๊างนะครับ มันเป๋นไม้ซัด เออ เอาเลย โทษที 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 มันเป๋นไม้ซัดนะครับ ไม้ซัด เออ มันไม่ใช่ไม้ขอจ๊างนะครับ โอเคแล้วครับ ตั๊ง ตั๊ง อันนี้อ่าน ไม้ไก๋ตั๋วมะ ไม้ซัดนะครับ ทำหน้าตี้เป๋นไม้ก๋ำกับเสียง ก็อ่านว่าไม้ ไม้ ไม้นะครับ ไม้ เสียงสามัญ แล้วก็ไม้ เสียงโทนะครับ แล้วก็ไม้ เสียงตีนะครับ ขี้เหล็กตังไม้ ไม้เว เนี่ย ไม้เก๋ตั๋ววะ เห็นไหม ไม้เว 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 ไม้เวก็ไม้เว เอาไม้เว ไม้เว เออ เอาไม้เวก็ไม้เว เอา หมูเย็น แป๋ว่าอะไร หมูจัก โทษทีนะ ขี้เหล็กตังไม้ ไม้เวนะ ไม้เว ไม้ได้หมดนะ เอาละ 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 โทษที โทษที อันนี้ถามหน่อย ถามหน่อย ขี้เหล็กตัง เอาละ เอาละ เอาไปอ่านละ ไปอ่านดู ไปอ่านดูละ อ่านดูนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็อย่างว่าเอาภาษาไทยมาเขียน หื้อได้ต๋ามสำเนียงของไตยวนเจียงใหม่นะครับ ไตยวนเจียงใหม่ ไตยวนก็คนเมืองนะ ไตยวนก็คือคนเมือง เดี๋ยวก้อยอู้กั๋น เอาละ อันเนี้ยอ่านว่า อุ่นกิ๋นหายนะ อุ่นกิ๋นหายนะครับ กัดเสียบนึ่งได้ ได้กัดเสียบนึ่งได้ ได้เสี้ยง ได้เสี้ยงแหล่ ได้เสี้ยงแหล่กัด อันนี้เป๋นยาเฮา เห็นไหม ปากนึ่ง ปากนึ่งนะครับ ปากนึ่ง ปากนึ่งเอาขี้เหล็ก ขี้เหล็กตังไม้ ไม้เว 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 เออ อย่างมั่ว หมูจัก เอาเถิงไม้เว เอาละ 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 ท่านก็ไปหัดอ่านเอาคนเดียวแล้วก็ หื้อมันได้เรื่อง ได้ใจ๋ความนะครับ เนี่ย ท่านไปหัดอ่านนะครับ เห็นไหม คือต๋อนนี้มันคืออ่านสำเนียงของไตยวนเจียงใหม่ก็คือคนเมืองนะ เห็นไหม เออ เนี่ยแหละว่ามันเป๋นไตยวนนะครับ เออ ก็คือ ท่านก็ไปนึกสภาพดูแล้วครับ เห็นไหม เปิ้นฮ้องไตยวนได้ใดก็คือ รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรก พญามังราย พญามังรายไปโค่นเอาทหารมาตี๋เมืองละปูนเนี่ย ต้านว่าเอามาสักเต้าใดดี หันก่อ สักปันสองปันมาตี๋เมืองละปูนนี่แตกเหรอ ผมว่าอย่างน้อยๆ ต้องมี 40,000 50,000 คนเหรอ ทหารล่ำๆ นะ หันก่อ ตี้จะมาตี๋เมืองละปูนเนี่ย มาพร้อมกับพญาราม พญางามเมือง หันก่อ มันต้องหลายคน มันต้องเกือบๆ น้องแสนมาแล้ว หันก่อ มาตี๋เมืองละปูนนะครับ หันก่อ หลังจากตี๋เมืองละปูนแล้ว เปิ้นก็อยู่เมืองละปูนได้ 2 ปี หันก่อ โอ้ เมืองละปูนมันน้อยไปเว้ย หันก่อ เปิ้นก็ย้ายไปละ เลยไปตั้ง 15 กิโล 20 กิโล ไปตางพวกสารภี พวกเวียงกุมกามอะ ไปสร้างเมืองตี้หั้นนะครับ อยู่หั้น เวียงกุมกามได้ 12 ปีนะครับ อยู่เวียงกุมกามได้ 12 ปี แล้วก็น้ำมันท่วม ต๋ายแล้วเว้ย อยู่บ่ได้แล้วเว้ย เปิ้นก็เลยย้ายไปอยู่เจียงใหม่ปัจจุบันเนี่ย หันก่อ ทหารสี่ห้าหมื่นน่ะ แล้วก็ไปย้ายอยู่ตี้เจียงใหม่อะ ปัจจุบันเนี่ย พอสร้างเมืองเจียงใหม่มา ถามว่าลูก ตางหมู่ทหารมัน เปิ้นบ่าขนลูกขนเมียเปิ้นมาก่ะ หรือว่าปิ๊กไปอยู่ป้อเจียงแสนบ่เหมือนเก่าวะ เมื่อเปิ้นมาอยู่นี่แล้วล่ะ ทหารเปิ้นมาประจำการอยู่นี่แล้ว เปิ้นก็ขนลูกขนเมียมาอยู่ครับ หันก่อ ก็เลยแพร่พันธุ์ไปเป๋นอยู่ในจาวล้านนา หันก่อ ต่อไป หมู่เจียงใหม่เปิ้นก็ฮ้องว่าเป๋นคนเมืองนี่แหละ หันก่อ มันก็แจ๊ๆ มันก็ชนชาติไตยวนน่ะ โยนกน่ะ โยนกเจียงแสนน่ะ หันก่อ เอาละ อันละเจียงใหม่น่ะ มันเป๋นคนอย่างใดล่ะครับ หันก่อ เจียงใหม่นี่มันเป๋นชนชาติอันเปิ้นฮ้องว่า พื้นเพ ในอุษาคเนย์ของเฮาเนี่ย มันเป๋นชนชาติไตลัวะ ไตละโว ไตละวา ไตลัวะนะครับ ไตลัวะ หันก่อ ตี้อยู่ในอุษาคเนย์ของเฮาเนี่ย ตี้หมู่ล้านนาเนี่ย หมู่ล้านนายังบ่เกิดเตื้อ ปุ้นไปอยู่คนไต มันยังบ่ได้อพยพลงมาเตื้อ หันก่อ มันพื้นเพมันเป๋นคนละโว ไตละวา ไตลพบุรี ไตอันอย่างเนี้ย ไตลัวะ หันก่อ ไตเขิน ไตขมุ อย่างอันเดียวกั๋นเนี่ย หมู่เดียวกั๋นเนี่ย แล้วก็แถมชนชาตินึ่งก็คนมอญนะครับ คนมอญ คนมอญมาอยู่ตางตะวันตกแล้วครับ หันก่อ ตางตะวันตกก็เลยมาแผวอยู่ละปูนด้วย หันก่อ คนมอญนะครับ คนมอญ หันก่อ ชนชาติอันตี้เปิ้นอยู่พื้นเพนี่ก่อนไอ้คนไตยวน ไอ้ไตลื้อ ไตเขินจะลงมาอยู่น่ะ ชนชาติตี้พื้นเพตางนี้มันเป๋นคนลัวะ ไตลัวะ ไตลัวะกับไตมอญนะครับ ไตมอญ หันก่อ ไตมอญ แต่อันพระนางจามเทวีนี่ เออ โทษที อันไฟมันจะดับ เออ โทษที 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 โอ้ โทษทีนะครับ ใส่ไฟสักหน่อยก่อน ได้ละ ได้ละ ครับ พื้นเพละปูนนี่มันเป๋นคนมอญนะครับ พระนางจามเทวีนี่เปิ้นก็ลุกปู้นละโว เปิ้นว่าเป๋น ก็เป๋นคน ลพบุรีนะครับ คนลพบุรีก็คือคนไตละวาน่ะ ไตละโว ไตละวาน่ะ หันก่อ ก็มาปกครองตี้นี่ หันก่อ โอเคนะครับ ส่วนแล้วบ่าเดี่ยวนี้มันผสมกั๋นไปหมดแล้วนะ หันก่อ อันจาวมอญก็เหลืออยู่หย่อมเดียวนะครับ อยู่ปู๊นน่ะ บ่าเดี่ยวนี้อยู่ต๋ำบลบ้านเฮือนปู๊นน่ะ อยู่เลาะไปตางริมปิง ตางสบทาปู๊นน่ะ มีอยู่หย่อมเดียวนะครับ หันก่อ อันไตลัวะ ไตลัวะนี่ก็อย่างว่ามันก็ผสมกับไตยวน ไตหยังก็อยู่โผล่นก๋ายเป๋นคนเมืองไปหมดแล้ว หันก่อ โอเคนะครับ พญามังรายนี่เปิ้นเป๋นชนชาติไตลัวะนะครับ ป้อมันเป๋นไตลัวะนะครับ แม่มันเป๋นไตใหญ่นะครับ หันก่อ แล้วมาปกครองจาวไตยวนเนี่ย ตี้ปลดปล่อยเอาหมู่คนยวนมา ไตยวนมาอยู่เมืองเจียงใหม่นะ โอเคนะครับ ต้านอู้อี้ต้านคงเข้าใจ๋เนาะครับ หันก่อ ว่า เอ๊ะ มันเป๋นจะได๋ เป๋นคนเมืองว่าเป๋นไตยวน เออ เนี่ย เอาละ ต้านไปศึกษาเอา หันก่อ เออ ไปว่าฮ้องว่าคนเมืองว่าไตยวนนี่ได้ โอเคเนาะ เอาละ เอา วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะครับ